دروت ءُ درہبات شرپندیں چاروک گوشداروکاں، من آں اسحاق خاموش۔ یک رندے پدا شمئے دیما ساڑی انت۔ شما دیستگ ات کہ گوستگیں بہر شما چارتگ ات انٹرویو ءَ کہ ما گوں ورنائیں شاعر نبشتہ کار تاج بشیر ءَ گوں ما گپ تران کنگا اتیں۔ آئی ءِ کسانی ءِ قصہ ءُ ادب ءَ گوں لبزانک ءَ گوں ہمگرنچی، بیدار صاحب ءِ شاعری ءِ سرا، دیمرئی پسندیں شاعری ءِ سرا گپ تران کنگا اتیں، رومانوی شاعری ءِ سرا گپ تران کنگا اتیں۔ ما پدا اے گپانی رد مئے برجاہ ایں، گوں ما ہمراہداری بکنیں۔ تاج، تو کہ استیں یک مزنیں وہدے ادا کراچی ءَ کہ استیں گوازینت ءُ پدا کہ استیں درملک ءَ شت ئے وتی روزگار ءِ سلسلہ کار ءِ ردا۔ اودا لبزانکی یک تئی چاگردے ترا، تو انچو شت ئے ترا لبزانکی چاگرد رست ئے، پس پیسرا خالق ارمان، مجید عاجز، غنی ابدال، دگہ کہ استیں شاعراں، واجہ چاکر علی ابرار، اسماعیل ممتاز، سینئریں شاعر ہمودا اتاں۔ ترا اے ماحول انچو چاگرد رست یا اگاں نہ تو کم کم اشاں وت شوہاز کنگ ءِ جہد کت؟ اسحاق جان، گپ اش انت کہ پدا گپ ہما انت کہ من انچیں نامے پشت ءَ منی پہ انت کہ اے مرد بشیر بیدار ءِ چک انت۔ صحیح۔ من کہ باہر ءَ شتاں، منی وش نصیبی اش ات کہ اودا لہتیں جوانیں شاعر ہستاں۔ او انوگیں دور ءِ مزنیں نام آں۔ او درست آہاں پجا کاراں، چو خالق ارمان ایں، تو نام گے، مجید عاجز ایں، غنی ابدال ایں، اسماعیل ممتاز صاحب ایں، چاکر علی واجہ ابرار۔ چاکر علی ابرار ایں۔ اے کہ اودا من شتاں، خالق ارمان ءَ من چون شوہاز کو اودا، درست پیسر۔ تو شوہاز کو، ترا شوہاز کو؟ منا کت شوہاز۔ اچھا۔ خالق اتک منی کرا، خالق ءَ گڑا درستانی کرا منا بران کو۔ پدا تا منی انٹروڈکشن کو بلوچ کلب ءَ۔ بلوچ کلب ءَ پروگرامے جوڑ کو، خالق ارمان ءَ، او کہ استیں مجید عاجز ءَ، او اے دگہ نوجوانیں شاعر اودا کہ استاں بلوچ کلب ءِ توکا، اے درستاں ہمے دلچسپی زور کہ بیدار صاحب ءِ چک اتکا، آہاں ایز اے شاعر نہ زانتگا منا، صحیح۔ ایز اے بیدار صاحب ءِ چک۔ اشاں کہ اے شرف بخش منا، گڑا جلدی اے ماحول جوڑ بودا۔ ما جلدی سنگت دوست بیتیں، پدا اے کلچر ما گڑا انچو برجم داران کو۔ مجید عاجز مرچاں اودا نہ، بلے اے دگہ درستیں سنگت انگا ہمودا۔ او باز جوانیں سنگتاں او وشیں ماحولے توکا زندگاں اودا انوں ما۔ ترا یک شریں ڈبہ ایشانا داتا، بلوچ کلب ءِ کہ استیں بلد ئے تو کہ استیں کارمستر ئے۔ اے گڑا چونیں تجربہ ئے کہ چہ سنگتاں پیسرا فضل حیات، خالق ارمان و اے مردماں اے ڈبہ گونتاں، پدا اے ڈبہ تئی سرا کہ استیں اتکا۔ گڑا شما اودا ادبی لبزانکی دیوان کنگا ئے، مشاعرہ کنگا ئے۔ جوانیں وڑے ما گندگا ایں چیزاں، کتابانی دیمدرائی بوگا، شریں لبزانکی یک چاگردے۔ تو اے ڈبہ کہ ترا رست، تو چو پدا مارت کہ اے یک بلائیں ذمہ داری اے۔ اے شیطانی باریں کیا کو، بلے چونایا منا شک دو مردم سرا، یکے خالق ارمان، یکے فضل حیات۔ اچھا، تو در گیت کئی بار تو؟ اشاں مردم شیطانی کت اے ڈبہ اش منی سرا اشاں وت دم برتگ چونایا۔ ہاں۔ اشاں منی سرا ہمے ڈبہ دات۔ بلے کہ لبزانک ایں، مئے کرا چونیا اے کارمستری و کمک کارمستری اے چیز نیست اں۔ ما درو سنگتیں یکیں جاگہ ایں۔ اگاں پروگرامے کنیں، ما درستانی مشورہ چہ کنیں۔ اگاں کتابے دیم درائی بی، درستانی مشورہ چہ بی۔ او ذہن سازی ءَ ما درو ہبر کنیں۔ اودا مئے وت موتی ماہانہ میٹنگ باں۔ اودا ما کہ استیں نثر ءِ سرا ہبر کنیں، اودا ما کہ استیں شاعری ءِ سرا ہبر کنیں، ہمے نوکیں دور ءِ سرپرانی سرا ہبر کنیں۔ تو درست اے سنگت گون انت گوں۔ او نو بس اشاں برائے نام منا اشاں ہما کارمستری ءِ ڈبہ منی سرا کس داتا۔ اے واجہ خالق ارمان ءِ شیطانی اں۔ صحیح، صحیح۔ تو تاج، ما تئی وانگ ءِ بابت ءَ، وانشت ءِ بابت ءَ پدا جست کنیں، لبزانکی وانشت تئی ءِ۔ تو منٹو ءِ و اشانی نام کہ بلوچی لبزانک ءِ تہا کئے مردم اتاں کہ تو گیشتر آہاں فالو کو، آہاں ونت، آہاں دربرت، چونکہ مئے کرا ناول ءِ تہا یک مزنیں نامے واجہ منیر بادینی ءِ، آزمانک ءِ پڑا ما غنی پرواز ءَ گندیں، شاعری ءِ پڑا واجہ مبارک قاضی ءِ، منیر مومن ءِ، منظور بسمل ءِ، ایدگہ علی جان داد، اے رندی مردم کہ نبشتہ کنگ ءَ۔ تو تئی جند ءِ کہ استیں ہما کہ ترا انسپائر کناں، ہما مردم لبزانکی حوالہ آ کئے ماں بلوچی ءِ پڑا؟ بلوچی ءِ پڑا وھدے کہ ہمے زمانگ ءَ نثر وانگ ءَ اتاں ما، او شعر و شاعری ءَ ہوں آستے آستے ہمے سنگتانی گیدرینگ ءَ چہ شوق منی ودان بو۔ من دو مردم ءَ چہ شروع ءَ سک متاثر بوتگاں۔ کریم دشتی صاحب بوتا کہ آئی ءِ من تنقیدی آرٹیکل ونتگاں۔ دل زری بولان ہمے کتاب ءِ نام ءَ، اے ما کہ استیں آ زمانگ ءَ، بلے کتاب نہ ونتگاں، ہمے کپ کپ ءَ منا اے رسان بوتاں۔ عطا شاد ءِ پیش گال لکھتگ ات۔ او کریم دشتی ءِ سوب ءَ چہ پدا عطا ءِ وانگ بندات کو ما۔ او منی اولی بزاں بلوچی شاعر کہ آ ما ونتا۔ او آئی ءَ چہ سک باز متاثر بوتگاں و انگا ہستاں۔ او تقریباً زندگی بھر اوں بلکیں بنا۔ ہاں۔ عطا شاد صاحب ایں۔ عطا ءِ شاعری ہمینچو اٹریکٹ غزل ءَ یا نثری نظم ءَ کہ عطا شاد سر ءَ نثری نظم ءِ حوالہ ءَ مزنیں ڈوبہ ئے جنگ بوتگ؟ شروع ءَ من دروگ نہ بنداں کہ من اکثر غزلاں آئی کو اٹریکٹ۔ چے کہ بلے آستے آستے نثری نظم کہ ما آئی ونتاں، او ساہ کندن کہ مرچی آئی بلائیں یک نظمے کہ سک مشہوری ہم ساہ کندن بہ بی، یا کہ اے دگہ آئی نظم بہ باں، اے کہ ما ونتاں من چرے اے مرد دگہ دنیا اے۔ اے دنیا ایش اتوکا آباد کتا، او ایشی ءِ کسے بیان کنگا ایں۔ او ایشی ہما کہ استیں زبان و بیان، ایشی اسلوب، اے درستیں چیزاں منا اٹریکٹ کو۔ پدا عطا شاد ءِ سوب ءَ چے، پدا رندا منظور بسمل ءِ وانگ ما بندات کو۔ پدا تو چونکہ مئے علاقہ ءَ کتے، تو گل محمد وفا، شما شروع ءَ ما گوش داشتا ونتا۔ پدا ہمے شمے برکتا چہ منیر صاحب ءِ گوما انٹروڈکشن بو، آئی کتاب منی دستا کپتا۔ و منیر صاحب کہ ما ونت، کول مرچیگیں سنگتانی گا ما آئی مرید بوتیں۔ من چارے ای پہ دگہ دنیا ای، ایشی دگہ دنیا ای آباد کتا۔ ما پیسرا ہمے سمجھتا کہ بلوچی شاعری ملا فاضل ء چہ رند، سید ء چہ رند، عطا ء و بیدار ء چہ رند، بگندے دیما انچو دیمروی نہ کتا آئی ء۔ ہمے مراد صاحب، ظفر، بیدار ہمے گیدرنگی بیتگاں۔ بلے قصور شاعرانی نہ بوتا، قصور مئے بوتا، ما نہ منتگاں۔ بلے وھدے کہ منیر صاحب ء کتاب دستا منی کپتاں، آ وانگ بندات کو۔ من چارے ما کہ اردو ء انچو متاثر ایں، ما راشد ء وانگ ء ایں، فیض ء وانگ ء ایں، بلاہیں نام آں، آئی نام اگر ما وتی گوشاں بگی باید ہمیش ایں۔ بلے آں چہ رند کہ احمد فراز بوتا، جون ایلیا بوتا کہ ما سک متاثر بیتگیں۔ ما چارے بلوچی شاعر کمتر نہ آں۔ و بلکہ مئے لھتے انچیں شاعر ہستاں کہ آہاں دیما ہاں قدم ایر کن، اے چو ہما یک ہما فتوائی بھی، اے ہما کستی کہ بلے اشی کہ مارا یہ چیز کہ محسوس بیتا کہ مئے کرا بلاہیں بلاہیں شاعر ہستے موجودہ دورا۔ صحیح۔ نو کہ مائی وانتا، نو پورا حب گیشتر بھی ہم نیمگا ظاہر، چی نا۔ و خاص طور پر منیر مومن صاحب کہ ما وانت، ایشی و دگہ دنیا یا منا سر کو، و نوکیں یک حبی من چکا ودی کو۔ بچار ما تاج یک چیزے گندیں کہ مئے کرا یک طبقہ ے کہ استیں، قاضی صاحب ء شاعری ایں، بیدار صاحب ء شاعری ایں، آ کہ استیں، گندگا آ عام پہمیں مردمانی کرا۔ ہاں۔ منیر مومن ء شاعری ء گیشتر ابہام و بازیں چیز پیچیدگی باز استاں۔ تو چو مارے کہ مطلب یہ شاعری، چہ باز مردم ء خیال ہے کہ شاعری بوگ لوٹی، انچو سادہ بوگ لوٹی، سرپیسہ بوگ لوٹی، آئی توکا مانگیشگ ہچ بوگ نہ لوٹی۔ ہاں۔ ای تئی ہیالا وانوک ء و نبشتہ کار ء درمیان ء یک چو فاصلہ ء پیدا کتا ایشی ء، اگہ نہ، ای مردم ء وانوک ء ہما وانشتی بستار ء گوں کار داری؟ اے زانے، اے مئے کرا لھتے گپ انچو وسترا مشہور آں کہ یک کمیونیکیشن گیپ ء بایدیں شاعر ء گوں وانوک ء درمیان ء کسے مہ بی۔ قاری و شاعر بایدیں یکیں ہما ٹریک ء سرا بہ بناں۔ بلے شاعری اے چیز ء نام نہ۔ تو شعرے گوشے، آ عام فہم بہ بی شر، یک کہ آئی ء توکا یک، انو منیر ء شاعری ء من گوشاں یک جادوئی شاعری، یک کرازماٹک شاعری، غالب انچو بیتا وتی دورا۔ من منیر ء غالب ء دیم پہ دیم نہ کنگاں، کمپیئر نہ کنگاں کہ آ منی بستار و نہ انت۔ بس من چوشاں غالب بیتا، غالب ای نہیں کہ وتی دورا مشہور نہ بیتا۔ غالب وتی دورا ہم سک مشہور بیتا، بلے غالب ء سرا ہمے الزام بیتا کہ غالب عام فہم نہ انت۔ بلے غالب ء جادو ء چہ کس نہ رکتا۔ صحیح۔ کہ استیں جندہ ہما دورا غالب ء جندہ و انچیں شعر گوشتا کہ شاعر تو بہت اچھا ہے لیکن بدنام بہت ہے۔ شعر منا صحیح یاد نہیں، بلکہ ما وزن ہم گام کرگا تے نا۔ لیکن آ زمانگا بھی غالب شعر چہ زانگ بھی غالب مشہور بیتا، بلے بدنام بیتا۔ صحیح۔ ہمیں چیزیں توکا نا۔ انو منیر صاحب ایں، منیر صاحب ء شعرانی توکا من نہ زاناں کہ بگندے کہ یہ چیزیں ما جیڑگا ایں، عام مردم جیڑگا نہیں ہم۔ منیر صاحب ء شعرانی توکا مشکلیت یا کہ یکدم چو تو شہ ابہام منی جندہ گندگا نی اے۔ ہاں، البتہ آئی ء الفاظانی توکا جادو مان۔ ہما چیزانی توکا کہ یک لبزے کپتا یا کس دست پر نہ کن، منیر صاحب ہما لبز ء زوری و انچو جادوگریں طریقے ء آئی ء کسے گوشی کہ شروع ء مردم ء گڑینی۔ نو ہمے گڑگ پورا یک برے کاری ء ہمے سمجھا کہ بگندے من آئی ء سمجھگا نہ آں، کہ منیر مشکل کنگا چیزاں۔ بلے اے چیزاں من مارگا نہ آں، ہاں، صحیح۔ من اچھا، اگر تو شریں گپے جت کہ تو یک وانوکے ء جہتا یا نبشتہ کارے ء جہتا، یک شریں وانوکے ء جہتا اے گپا کہ استیں جنگ ء، تئی ہیالا ما کہ استیں 80 ء زمانگا، 70، 60 70 توکا آ زمانگا محمد حسین عنقا ایں کہ استیں، عطا شاد ایں، پدا کہ استیں، اے مردمانی کہ تو نام ء گرے، بیدار صاحب بی، قاضی صاحب بی، پدا منیر صاحب، اے مردم کہ نبشتہ کنگا۔ تو چو مارے کہ یک وانوکے ء جہتا ما اے مارت کت کنے، اے گپا اسٹیٹمنٹ دات کت کنے کہ ہو یک شاعرے ٹرینڈ پیدا کتا، مردم اے رندگیریا کنگا، چوشیں چیزے شما چو مارتا کہ اے ٹرینڈ میکر تو یک مردمے گوشت کت کنے؟ ہاو، چنی اے چیز ہست مئے توکا، اگاں دروگ ما کسے مہ بندیں، اے لھتے مسئلہ ہستاں۔ کہ یک شاعرے کہ شعری گوشی، یک کہ ہما شاعر مشہوری بی، بلوچ نو وانندہ بوان ایں، بلے یک وقتی بوتا کہ بگندے مئے توکا وانگ و زانگ آ چیز نہ بوتا، ما گوشتا پلانی مشہوری، گڑا ما درا ہمائی فالو ما کنیں۔ بلے نو تقریباً آ دور مٹ بوتا، نو ہر کسا وتی جتائیں اسلوب جوڑ کتگاں، وتی صاحب وانگ و مچ روانا۔ بلے ہو اے ٹرینڈ چونیا ملا جوڑ کتگا، اے نوکیں کہ شاعری زبان بدل، او ما بچارے مرچی مئے ملا فاضل ء گپا تو؟ او ملا فاضل ء گپا۔ جی۔ بلے ملا پیسر ما شے شولانا بوانے، شے شولانا و چدو گران، ما گوشے کہ گرانی شعر گوشتا نا۔ اے ٹرینڈ پیدا کہ یکو چہ شے شولانا بگر تا ملا بگر تا عطا بیار، عنقا بیار، تا منیر گونے۔ بلے نوکیں دور ء مردمان بس لھتے نام دیما آں، آہاں بگندے آ نہ ونتگاں، آہاں جام درک نہ ونتا، آہاں شے شولان نہ ونتا، آہاں صدو نہ ونتا، آہاں سیمک نہ ونتا۔ اگاں ونتگاں و پاد پر دیاں۔ ہاں، صحیح، صحیح، صحیح۔ مرچی گئے گپ مئے ترمپاں آلو کتا ہاں۔ گڑا گڑا نبی ہے تو۔ تو مانو یار رندے من و خالق ارمان چو گاڑی سوار تے۔ ما صدو ء ہمے کسے کنے یک نظمے کہ اے نورل گوشی، چتا نلی، چتا نلی، من چا گوش دارگا تا۔ من چارے اے دوبارے صدو ء جند ء شعری اگاں اے ناما مشہور ایں۔ بلے مئے کرا ناما صدو ء کیا ء، ہما صحیح۔ کسہ ہم مشہور ایں۔ من چارے اے ہما رنگی علامتی شاعری کنگا ے کہ روچے مرچی کس دا مئے انوگیں دورا کس کت نہ کنگا ے۔ نو اشی کہ اے ٹرینڈ چہ ہما ٹائم پیدا کہ، اے ٹرینڈ یا کہ جوڑ نہ کو تو اے شعری ٹرینڈ ے، شعر ء ٹرینڈ و ہمیش ایں۔ ما اگر یونانا برویں، کونیں رومنا برویں، پدا بیائیں، انوگیں نوکیں جدید دورا انگلینڈ آ و انگو جرمنی بیائیں۔ اے ٹرینڈ یکو ہمیں کہ شعری ٹرینڈ پیدا کہ، شعر ء زبان ہمیش ایں۔ صحیح، صحیح۔ نو ما شعر ء زبان چون بدل کت کنے ما؟ دگہ گپے تو کہ است یونان ء و آ دگہ ادبانی کہ است گپ جت، ما اگاں مرچی وھدا وتی لبزانکا تاج بچاریں، و کر گورے ادب ء، ڈنی ادب ء، چونکہ تو ونتا دوستوفسکی ونتا، تو کہ است گارشیا مارکیز ونتا، ایش چہ پدے مردم نوکیں زمانگی ونتگا۔ گڑا مئے کرا یک نوکیں ادب کہ تخلیق بوگا، نوشتہ بوگا، تئی ہیالا ما وتی لبزانکا اے وہدی نوشتہ کاری، شاعری بہ بیت و ردانک بہ بیت۔ ایشا چو ما دیست کت کنیں کہ ما جہانی وڑا کہ استیں آئیا اگاں سنگ و شاہین بکنیں بلوچی لبزانک چو۔ ایز اے شاعری ہو۔ اے گپ توکا شک نیست۔ اگاں مئے مرچگیں شاعر رجانک بباں، آ زبان توکا منی کرا، آنی کرا اوشتات کت کناں۔ انچہ کہ ما ہمے تیتانلی ءِ گپا، گپ جنگا اتاں، ما انوگاں یک ٹیمے شیلے ءِ نظمے ونتگا، اسکائی لارک۔ دوئینانی توکا موضوع دگراں، سرحال دگراں، بلے چی دوئیں توکا مرگ ءِ ذکرے۔ مرگ، آہوں مرگا وتی ہما سرحال کنگائیں، ادا ہوں تیتانلی مرگ رامگیں، شے کسے مرگا کلو کنگائیں۔ من کہ اے دوئیں ونتاں، اے بچار نوں، اے نوں منی بلوچ دوستیں یکے منی شعر کسے پہمی کہ شعر پہمگا ہما، منا گوشے صدو شعرا گیشتر کو اٹریکٹ۔ ہاں۔ حالانکہ شعر ہے بلائیں فین ہما۔ صحیح۔ بلے من چرے ما اگاں مئے ٹرانسلیٹ ببن تو آنی کرا بوشتاں، اودا بالکل اسٹینڈ کت کناں۔ واہ۔ اودا اشانی باں۔ ہاں، ردانکے یا نثرا آئی گوہا وارت نہ کناں من۔ کہ آ کہ استیں دستوفسکی ءَ لکھتگاں، یا کہ استیں فرانز ءَ لکھتگاں، او کہ استیں گیبریل ءَ لکھتگاں، بگندے آ وڑیں تخلیق تنیگا مئے کرا ایز پر ردانک نہیں، او بگندے استیں من دیما نہ منتگاں آ، بلے ایز اے شاعری ہو مانی کہ اسٹینڈ کت کنیں، اے منی وتی ذاتی خیال ہے۔ صحیح۔ شاعری گپ بوگا تاج گڑا مئے چاروک گوشداروکاں تو چیزے اشکنائے۔ الم۔ مست شعر فوراً تو پدا کہ تئی کرا اوشتاں و بعدیں شعر موانا من ترا گوش بداراں۔ نہ، نہ، نہ۔ شما باز وش نبشتہ کنگا، یار، شتر نبشتہ کنگا۔ اے گپا مچاں گناہگار تو پدا بے۔ بلے چونکہ اوشتاتگیں گڑا غزلے واناں۔ جوان۔ اے غزلے۔ نودی چنکے داشتہ چماں، نودی چنکے داشتہ چماں، بلکیں یاتے کنت توار۔ نودی چنکے داشتہ چماں، بلکیں یاتے کنت توار۔ اے درا تنہائیانی باز بوتگ دست شہار۔ واہ، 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 واہ۔ نودی چنکے داشتہ چماں، بلکیں یاتے کنت توار۔ اے درا تنہائیانی باز بوتگ دست شہار۔ مطلبانی حلوتاں گوں کئے وتا ملما نہ کنت۔ واہ، مطلبانی حلوتاں، چی ترکیبے یار۔ مطلبانی حلوتاں گوں کئے وتا ملما نہ کنت۔ راستیانی تنگ شہرا دروگ بامرد شاہ سوار۔ واہ۔ تنگیں ریکانی دروتاں چول ءِ مستی چے بزانت؟ تنگیں ریکانی دروتاں چول ءِ مستی چے بزانت؟ یکے رندیت رنگ ءِ نقشاں، یکے لیپگ کنت نگار۔ واہ، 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 واہ۔ کپتگیں، واہ، دیوال ءِ درداں ساہگے پیچیت دل ءَ۔ کپتگیں دیوال ءِ۔ کپتگیں دیوال ءِ درداں ساہگے پیچیت دل ءَ۔ برانز ءِ الم پاد کنزنت، روچ نہ اوشتیت یک قرار۔ واہ، واہ، واہ۔ عکس کشی، رنگ سازی یا بدرپشیت زیمرے۔ عکس کشی، رنگ عکس کشی، رنگ سازی یا بدرپشیت زیمرے۔ شاعرانی لبز لبز ءَ حسن ءِ کیف ءَ کیت ملار۔ واہ، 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 واہ۔ آخری بند نے۔ صحیح۔ چو کہ زہگ ءَ گوات ءَ رپتگ تاج لوگ ءِ پیشگاہ۔ چو کہ زہگ ءَ۔ چو کہ زہگ ءَ گوات ءَ رپتگ تاج لوگ ءِ پیشگاہ۔ ہی یکی ہوں یات کنتیں ما بلوچیں مہماندار۔ واہ، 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 واہ۔ چو کہ زہگ ءَ گوات ءَ رپتگ تاج لوگ ءِ پیشگاہ۔ ہی یکی ہوں یات کنتیں ما بلوچیں مہماندار۔ واہ، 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 نودی چنکے، واہ، داشتہ، واہ، چماں، آفرین، آفرین۔ بلکیں یات، آفرین، کنت توار۔ شربت شما شاعری ءِ نوکیں رنگ ءَ گندگ ءَ کہ تاج ءَ نبشتہ کنگ ءَ ایں، وتی ہمعصریں شاعرانی یک نمائندہ ایں شاعرے۔ تاج ءِ گوما اے گپ ءُ تران پدا مئے برجاہ ایں۔ مئے اے دیوان ءَ دیمترا ہم بچار ئے کہ روان کنت ہمے وڑا۔ تاوکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت۔ باقی آ وہد ءَ میار باوٹ۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ءَ لائک، شیئر، سبسکرائب بکن ات۔